Eune petite histoire, ch'est eune idée d'Anita. Ah, si, i faut l' dire, parce que vous allez vir, vous allez vir. Enfin bon, ch'est Mathilde et Félicien, i sont au lit, tous les deux, mais i n' sont ni mariés, toudis ni échanne. Et i n' sont ni là pour payer s' somme. Ah, cha ferteille, cha sent les lincheux cauds. Et elle sacruite un noc. Et bon, d'ailleurs, on l' sait bin, hein, petite pluie abat grand vent. Et quand i ont fait eune affaire, bin, i faut s' ermette d'aplomb. Ouais. Ben, i faut dire que, bin, Mathilde, elle a des tettes comme des catours. Et elle saque comme eune de 20 ans. Et Félicien, li, s' nom d'hocheteux, ch'est l' Marou. Donc, vous veyez l' tableau, tout va fin bin. Mais i a biau ête l' Marou, Félicien, bin, i réfléchit quand même de temps in temps, surtout après. Et i dit à Mathilde : « Savez, j' sus quand même eune noquette embêté. Vo n' homme, ch'est quand même m' meilleur camarade. Cha n' va quand même ni bin. » Mathilde l' r'wette. « Quand vous astîz tout ferteillant tout à l'heure, ch'astout étou vo camarade. Mais vous n'y pinsîz ni. » Ah, ch'est vrai, vous avez bin raison, Mathilde. Vous avez toudis raison, allez. Et à ch' momint-là, i a l' téléphone qui sonne. Et Mathilde, elle prind l' téléphone. Bon, pour cha, i faut widî dou lit, hein, elle va à pan volant. Et là, ouais, in l' veyant ainsi, ch'est long qu'elle gante. Hein, no petit homme, Félicien, ah, i est bin binaise. L' téléphone, elle l' prind. Allô ? Oui, chéri, bonjour. Félicien, i ouvre des grands yeux, i est prêt à lancher sur ses marronnes. Et à ch' momint-là, i vot d'vins les yeux Mathilde, i a eune saqueu qui s' passe. Comme eune noquette de brouillard qui passe d'vant ses yeux. Fauque in moumint, hein, cha n' dure ni longmint. Et Mathilde continue. Ouais, ouais. Ah bin, i faut chau qu'i faut. Ouais, ouais, non, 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 ne vous in faites ni. Tout va bin. Elle arprind l' téléphone. Elle r'vient d'lez Félicien, qui a s' marronne à s' main. Elle li donne eune tape sur s' main. Ben, ch'astout vo n' homme ? Ouais. Ouais, mais quand est-ce qu'i arrive ? Ah, vous in faites ni. Ah, mais, astez sûre ? Ah, ben ouais. Mais, dites-mi quo, Félicien, vous avez des pannes involées à vo cari ? Ben non, dist-i. Ah, mais j' vous dis qu' si. Parce que m'n homme, i est aveuc vous. Et i est in train d' ermette les pannes sur vo cari. Et d'avez co pour eune bonne heure échanne, et donc, prinde eune petite goutte pour vous ermette. Donc, vous voyez, i n'est ni co là d'ête là. Morale de l'histoire, chau qu'on n' sait ni, i n' fait ni d' mau. Mais l' petit brouillard qui a passé d'vant les yeux de Mathilde, cha, ch'est quand elle s'a rindu compte que l' bac s' r'tourne souvent sur l' pourchau. Mais, comme i ont quand même co eune heure, eune heure et d'mie, i vont ermette cha. Et ch'est ichi que la peur d'elle s' termine. Merci.